Khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Man ka u ni u jaitbru toh u nongthiap bru. Tæ i kat kam ka chnong, hapoh ka isi chnong, da em kata ka manjur lang i waroh. Na liang ki kur yong Talang la di manjur lang, i em ha ka juk bynta. Tæ di dep i pynbai i. Tæ kam u ni u jaitbru. Ka mon u leh mo paidbah. Ka mon u leh biang u ni u jaitbru. Wat la u dei u kur u kha, ne u para shnong para thaw, ne u marjan marpa, hynrei ngi pynrem jur ïa u I love you Talang, u bym don shuh ïa ka mynsiem briew, bad la dei ban shu sdien phasi, khnang ban pynkut noh ïa kane ka raibi. La ong da ki bahaïing bahasem jong u I love you Talang, bad ki nongïalam jong ka Dorbar Shnong Murap. Ka Dorbar Shnong Murap kynthei bad shynrang ryngkat bad ki plakat ki la ïa mih paidbah ban ïashim bynta ha ka jingïaid rally ba la pynlong da ka Joint Action Committee jong ka Mynsngat Khanduli Area ban pyrshah ïa ki kam runar jong u I love you Talang bad ïa ka kynhun pynïap briew ka jong u. Wei ni i kam pynïap bru yong wi na u kur u jait u yong i. Tæ i sñiaw pynpaw ka jingsñiawsih kawa hadooh kattæ kattæ. Kamwa da yoh i kam ni da yalang paidbah ki chnong ki thaw ya. I kam ka yung ka sem le em kti lang ki chirup ka chnong ka thaw wa ka chnong ka thaw, ho waroh ki bru skhiat da yoh iwa kani u ni u kur u jait u yong i da leh u ki kam kiwa sih kiwa ka imlang ka sahlang wam ye u pdiang ya kita ki kam kiwa o da him u ya ki mynsiem kiwa luli. Tæ i na ka liang ka kur waroh i nadooh kiwa bei u pa kiwa ha yung ha sem ki kur ki jait. Pynrem jur ya kam u ni u runar, u wa him ya ki mynsiem kiwa kordor yong ki bru kiwa lai likhi lai likhan. Dep na itæ sa i wi wan le, ka imlang ka sahlang waroh, ten smet ka u ni u bru, wa toh wa um em u khen u, sñiaw kini ki mynsiem bru kiwa him u, kiwa pynjot, kiwa pynïap u, kam ki mrad hi e. Tæ i na i liang yong i ka kur kyrpad jur ya ki bor, ya ka bor kawa em bor halor, u sñiaw bha ki u pait u chim khia, wam hoi hi de u e jamin ya o toh. I na ka liang ka kur ka yong i le kyrpad ya ka sorkar u ya u kset ki o chirta jingim, khnang wa ka imlang ka sahlang yoh ko chong suk chong sain. Tæ dooh itæ hi kyntien na ka liang ka kur yong i, khublei chibun. Da wa ne ka sngi u plang i ni bha em u ni u bru, na toh u na chnong i ni u. I love you toh u da pynïap ya u bru toh u. Ha kani ka chnong yong i, i chnong tre u, wa kha wa pun ki u hi ni. Na ta i ni bha la 5 snem ji, i jingla luti u bun de u em u cha chnong i, i jingla luti yong u. Ta man na mih ha kini ki bnai, ta mih u dei pynïap bru. Tæ i kat kam ka chnong hi wa, im em u chah noh iwa u em kam kini ki jait bru wa chnong yong i, i sñiawsih i. Lane u bru wa pynïap ya ka chnong. Tæ i wam chah, wam pdiang i kam kini. I kitæ non kiwa ong i phi. Kat chawlai, kat chawan i da ne, kata ka nam, wa ong i, ong ka Murap ki nongthiap bru. I sñiawsih noh i ya kitæ ki nongpynïap ki bru. Wan wan u bru lane u da kait u wa leh ki kam huria hura. Tæ i wam pdiang noh i ka chnong toh, pynduh jait noh i, um hau em ki wan ki bru kiwa, lane u pynïap bru, lane ki u da kait bun jait ki jingleh yong ki. I kat u ye wa lai leh toh u wa pyrchah noh i kani, tæ kitæ kiwa lum yalang ne ka step ni bha, wa pyrchah noh i man kam ka rally ko wa pyrchah noh i, kam ya kini ki jait bru i wam pdiang i. Tæ li ni da u mih, ini ni da u lai em ka ya rally i ha Mynsngat toh ka, ha Mynsngat kamwa em ka chi 50 ko dili ki chnong, ki rangbah chnong ko di ya chim bynta lang waroh, toh u ya pyrchah lut i ya kini ki jait, leh ni u bru toh u ya, u I love you, wa toh u nongpynïap ya ki bru. I kam ka chnong ka thaw wa u Blai da ri da sumar i waroh ne. Chwa i poi cha kani ka bynta wa pynpaw i da ka jingsñiawsih na liang i kam ka chnong ka thaw, wa mih kam kini ki bru hapoh ka chnong ka thaw i. Tæ dei tæ daw mut i kam ki nongchong chnong waroh da pyrkhat i, da chong i da ka EC, da ka nambar, ka dorbar waroh. Wa pynlut i ni por i neibynta wa i em kam kini ki jait bru ha chnong i, i mut pynduh pyndam bait ki. U yoh i ki ha kjat, ma yoh i ym hoi man ki u saphriang ka chnong ka thaw i. Khamtam ya kini ki marjan marpa. Hapoh ka state Meghalaya, hapoh ka district, hapoh area yong i mut ym yoh ym hoi man em ki bru kam kini. Ni tæ daw mut ne ka sngi, i kam ka chnong ka thaw em ka ti ka jingpyrkhat yong i wow pynduh pyndam, ya mih noh i kynthai chynrang wow pynpaw ya khmat ka pyrthai waroh kawi, wa i kam ka chnong ka thaw sñiawsih iwa mih kam uni u jaitbru na kani ka chnong ka thaw i. Ryngkat ki ha yung ha sem leh mih ka jingsñiawsih, mih ka jingyam, ka jinglynñiar, ka pli neibynta wa em kam uni u khon kti yong kiwa pynsih ya ka chnong ka thaw yong i. Tæ neiliang i kam ka chnong, kyrpad i lyngba yong ka sorkar, sñiawbha u chimkhia neibynta yong uni u bru, kam ka jingmut ka jingthmu yong i kam ki nongchong chnong, ryngkat ka yung ka sem yong ki, u chimkhia kiwa u toh u kset ya uni u bru, ym hoi de pynlait chi jingim. Katæ ka jingmut ka jingangnud yong i neiliang kam ka chnong ka thaw. Heijooh i por leh sa kawi, neiliang kiwon kiwon ki paralok ki yong o, lane ki ha yung ha sem, em ki, ki heh spah ya leh se boi, em kiwa sñiaw i man paralok wa uni u bru. Kyrpad i phi sñiawbha, lada em kiwon kiwon kiwa pynlait kam ya uni u bru, i neiliang yong i kam ka chnong ka thaw, i daw e i jingpynchitom ya ki kat i bor yong ka aiñ. I neiliang yong i ym chah i u man ki bru kiwa kyrchan lane pynlait ya uni u bru. I da ka jingyamynjur lang i ryngkat ka yung ka sem, ki payu ki para, ryngkat waroh ka chnong, ki EC member yong i waroh, da pyrkhat iwa uni u bru toh u kset ya o chi jingim. I neiliang yong i kam ka chnong ka thaw, kyrpad sa chisien, khamtam e ya ka sorkar, sñiawkmen i, nadooh chwa ki police department u yoh ya uni u runar na ka chnong ka thaw yong i. Em ka jingsñiawsih iwa mih syndet ki khubor, ym poi pyrkhat wa uni u bru mih u na ka chnong yong i. Heijooh i por sñiaw ka dap ka jingkmen wa yoh ki u kem ya uni u bru, u runar, wa pynyap ya ki mynsiem kiwa kordor, kiwa da thaw kyrpang u Blai. Tæ sñiawkmen i neiliang ki police, kiwa da chah chitom, kiwa da pynlut i por yong ki u thoh u wad ya uni u bru, da yoh ki u kem ya o, mut em ka jingkmen, ka jingsñiawsuk i. I ki nongchong chnong, sñiaw rap tngen i mynsiem i. Da khim i mynsiem i, u lai u wan chi lai li rep chi li khih, u lai luti lai syngkien. Wat ki para marjan marpa leh, da tieñ ki pli, u lai luti, u lai li rep li khih. Neidaw wa toh u bru wa ym em kheiñkor ya i mynsiem yong ki para bru. Chim bait u ya i mynsiem yong ki bru. Da pynyap dusmon bait ki, khlem da pyrkhat ki para bru. Ini tæ daw i kam ka chnong ka thaw, ne ka step, mih i da ka jingsñiawkhia, dei mynsiem ka jingsñiawrit u pynpaw i waroh ka media, wa da yoh pait ya kani ka chnong Murap yong i, wa i da em ka da ka mynsiem iwa pynduh pyndam kam ya uni u jaitbru hapoh ka chnong ka thaw yong i. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.